In cigâre, une réprimande. I m'a passé in cigâre, il m'a fait une réprimande. Èl dossêye, la responsabilité. Èle a r'mètu l' dossêye sur li. Elle a remis la responsabilité sur lui. L'èrchènance, la ressemblance. Quéle èrchènance avou s' frére ! Quelle ressemblance avec son frère ! Ène èrvindje, une revanche. Il a gangnî l'èrvindje, il a gagné la revanche. In r'vindeû, un revendeur. In r'vindeû d' vwètures, un revendeur de voitures. In r'viêrs, un revers. L'èrviêrs dè s' frac, le revers de sa veste. Ène tricléye, une ribambelle. Ène tricléye di djon.nes, une ribambelle d'enfants. In gros bonèt, un richard. Il a d'vènu in gros bonèt. Il est devenu un richard. Èl fôrtune, la richesse. Il a ène fameûse fôrtune. Il a une fameuse richesse. In pli, une ride. Èle a dès plis su s' visâdje. Elle a des rides sur son visage.